Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 25, êlan 31 truh êlan 48. Tơdah Anak Mnuih srăng hriê hlăm klei guh kơang mbĭt hŏng jih jang phung yang adiê, hlăk anăn ñu srăng dôk gŭ ti dlông jhưng mtao guh kơang ñu, jih jang găp djuê mnuih srăng bi kƀĭn ti anăp ñu, leh anăn ñu srăng bi kah digơ̆ msĕ si pô mgăt biăp bi kah phung biăp hŏng phung bê. Ñu brei phung biăp dôk ti tĭng hnuă ñu, leh anăn phung bê tĭng điâo. Hlăk anăn, mtao srăng lač kơ phung dôk tĭng hnuă: Hriê bĕ phung Ama kâo hơêč hmưi jăk, mă tŭ bĕ ƀuôn ala mtao mkra leh kơ diih mơ̆ng phŭn mâo lăn ala. Kyuadah hlăk kâo êpa, diih brei kâo huă; kâo mhao, diih brei leh êa kơ kâo mnăm; kâo jing mnuih tuai, diih jum leh kâo; kâo asei lưng, diih brei leh čhum ao kơ kâo čŭt hơô; kâo ruă duam, diih nao čuă dlăng leh; arăng krư̆ kâo, diih hriê čuă čhưn leh. Hlăk anăn, phung kpă srăng wĭt lač: Ơ Khua, hbĭl hmei tuôm ƀuh ih êpa, leh anăn brei ih huă, ih mhao, brei ih mnăm êa? Leh anăn hbĭl hmei tuôm ƀuh ih jing tuai, leh anăn hmei jum ih, amâodah ih asei lưng, brei kơ ih čhum ao čŭt hơô? Hbĭl hmei ƀuh ih ruă duam, amâodah arăng krư̆, leh anăn hmei nao čuă dlăng ih? Mtao srăng wĭt lač kơ diñu: Kâo lač kơ diih sĭt nik, grăp blư̆ diih ngă leh klei anăn kơ sa čô hlăm phung ayŏng adei đơ điêt hĭn anei, jing diih ngă kơ kâo leh. Leh anăn ñu srăng lač kơ phung dôk tĭng điâo: Ơ phung arăng tăm pah leh, đuĕ bĕ mơ̆ng kâo, nao hlăm pui trơ̆ng nanao hlŏng lar mkra leh kơ yang jhat, leh anăn kơ phung dĭng buăl ñu. Kyuadah mphŭn dô kâo êpa, diih amâo brei kâo huă; kâo mhao, diih amâo brei kơ kâo êa mnăm; kâo jing tuai, diih amâo jum kâo ôh; kâo asei lưng, diih amâo brei čhum ao kơ kâo čŭt hơô; kâo duam, leh anăn arăng krư̆, diih amâo nao čuă dlăng kâo ôh. Hlăk anăn, phung anăn wĭt lač: Ơ Khua, hbĭl hmei tuôm ƀuh ih êpa, mhao, jing tuai, asei lưng, ruă duam, amâodah arăng krư̆, leh anăn hmei amâo đru ih? Ñu srăng wĭt lač kơ phung anăn: Kâo lač kơ diih sĭt nik, grăp blư̆ diih amâo tuôm ngă klei anăn kơ sa čô hlăm phung đơ điêt anei, jing diih amâo tuôm ngă kơ kâo ôh. Snăn, phung anei srăng nao hlăm klei bi kmhal hlŏng lar, bi kơ phung kpă srăng tŭ klei hdĭp hlŏng lar.